ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓣꓳ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓲ-ꓗ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓳꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓑꓮꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓤ ꓢꓲ ꓤ ꓟꓳ ꓤ ꓪˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓒ ꓐꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓤ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓗꓪ ꓟ ꓜꓽ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯꓳ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓸ ꓓꓶꓸ ꓖꓪ ꓐꓯ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓲ-ꓖꓴ-ꓢ-ꓔꓲ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓪ linguistic point of view ꓡꓲ-ꓖꓴ-ꓢ-ꓔꓲ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ USA ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓤ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓢꓳꓽ ꓮꓽ ꓧꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓯꓸ ꓘꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓧꓳꓽ ꓒ ꓥ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓚꓬꓲ ꓔꓳ ꓔ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓬ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓟꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓗ ꓘꓶꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓢ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓔ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓮ ꓗꓸ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓖ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓠꓯ ꓟ ꓤ ꓖꓶ ꓓꓰ ꓐꓷ ꓥ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓓꓳ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓽ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ ꓟꓽ ꓐꓯ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔ ꓟꓽ ꓥ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓥꓳ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓴ BTh ꓢꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓳ ꓧꓪ ꓡꓰꓳ꓾ MDiv ꓡꓰ ꓢꓳ ꓧꓪ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓐꓯ꓾ ꓥꓪ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ ꓐꓯ꓿ ꓠꓴ ꓗ ꓗ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓒ ꓥ ꓐꓷ ꓤ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬ ꓤ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓔ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓽ ꓢꓲ ꓔꓬ ꓢꓳ ꓔ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵ ꓗꓳꓸ ꓮ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓤ ꓧꓳꓽ ꓡ ꓟꓲ ꓦꓵ ꓗꓳꓸ ꓥ꓿ ꓧꓪ ꓒ ꓠꓴ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓢꓳ ꓔ ꓠꓴ ꓤ ꓠꓱ ꓡꓰ ꓦꓵ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓿ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓐꓷ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓗꓪ ꓐꓷ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓫꓪ ꓒꓲ ꓒꓬꓹ ꓐꓲ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓲꓽ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓒꓲ ꓒꓲ ꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓚ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓡꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓔ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓦꓬꓼ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓸ ꓗꓸ ꓑꓰ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓑꓰ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓒꓵꓽ ꓓꓰˍ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓥꓳ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳ ꓙˍ ꓡꓳ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓒꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓶꓻ ꓡꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓥꓳ꓾ ꓔꓬ ꓗꓸ ꓛꓲˍ ꓟ ꓥꓳ ꓟꓵꓽˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓥ꓿ ꓟꓵꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓻ ꓑ ꓕꓲ ꓥ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓵꓽ ꓞꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓢꓲꓽ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓔꓬ ꓔꓬ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓕ ꓑ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓳꓸ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ꓾ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓱˍ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓠꓱˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓡꓲ-ꓖꓴ-ꓢ-ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ꓾ language attitude ꓐꓯˍ ꓟ꓾ language attitude ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ꓾ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓜꓰꓻ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓜꓰꓻ ꓞꓹ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ꓾ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ language attitude ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓖ ꓙꓰ-ꓠꓷ-ꓣꓷ-ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓲ-ꓖꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓥ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓱ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓗꓽ ꓠꓯꓹ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓤ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓳ ꓠꓴ ꓳ ꓠꓴ ꓳ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓗꓽ ꓠꓯꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓗ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓐꓷ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓢꓷ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓗꓽ ꓠꓯꓹ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓐ ꓡꓯ ꓐ ꓡꓯ ꓐ ꓡꓯ ꓐ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓽ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ Language attitude ꓮ ꓘꓶ ꓟꓽ ꓧ ꓝꓲ ꓠꓬ language use ꓥ ꓥꓳ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓟꓬ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓥ꓿ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓢꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓳꓸ ꓟꓳ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓗꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓗꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓽ ꓥ ꓐꓳ-ꓫꓟꓯ ꓥꓳ ꓥ꓾ ꓞꓳ ꓗꓳꓸ ꓥꓳ ꓥ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓔꓯ ꓢ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓢ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢ ꓕꓱ ꓡ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓖ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓡꓳꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓳ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥꓳ ꓢ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓡꓳꓸ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢ ꓔꓳ ꓮ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓤ ꓡꓯꓸ ꓟꓶ ꓡꓯꓸ ꓐꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ꓿ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓔ ꓧꓪ ꓡꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓖꓪ ꓟ-ꓓ-ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓥ ꓬꓴ-ꓠꓲ-ꓪꓴ-ꓢ-ꓔꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓢꓳ ꓝꓲ ꓠꓬ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓧꓳꓽ ꓓꓯ ꓡ꓿ ꓧꓳꓽ ꓓꓯ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓮ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓑꓬꓱꓼ ꓠꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓓꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓳ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓖꓶ ꓢꓳ ꓟ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓧꓪ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓧꓳꓽ ꓓꓯ ꓡ ꓥꓪ ꓢꓸ ꓔꓳˍ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ꓾ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓗꓶꓸ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓲ ꓟꓸ ꓜꓽˍ ꓥ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓜꓽ ꓚꓬꓹ ꓦꓲ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓒꓬꓽ ꓚꓬꓹ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴꓽ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓪꓴꓽ ꓐꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓳꓸ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓟꓬꓽ ꓢꓲꓹ ꓕꓲ ꓕꓶꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ꓿ ꓮꓽ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓕꓶꓻ ꓮ ꓦꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓬꓽ ꓢꓲꓹ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓡꓳ꓾ ꓢꓲꓹ ꓕꓲ ꓕꓶꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓗ ꓝꓮꓲ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓥ ꓮꓸ ꓟꓬꓽ ꓢꓲ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓢꓳ ꓢꓳ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓙꓽ꓾ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓐ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓠꓬ ဒီဖွားရလည်း ဘာပြောနေလဲ မသိ၊ စီစီစီနဲ့ တမနဲ့လုံးပဲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓛꓬ ꓝꓲ ꓠꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓪ ꓕꓱ ꓔꓬ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓥ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓩꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓠꓱˍ ꓠꓴ ꓣꓳˍ ꓟ ꓠꓱˍ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓡꓯꓼ ꓟꓴ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓮꓸ ꓟ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓥꓪ ꓣꓳˍ ꓟ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓱˍ ꓐꓴ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓡ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ language attitude ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓓꓵꓽ ꓖ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓮ ꓓꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓟꓽ ꓔ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓠꓴꓽˍ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓐꓯ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓤ ꓠꓱˍ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓡ ꓟ ꓤ ꓠꓱˍ ꓐꓴ ꓟꓬꓽ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴꓽ ꓤ ꓠꓱˍ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱˍ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓕꓱ ꓡ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓟꓲꓽ ꓒ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓢ ꓕꓱˍ ꓟ ꓡꓰ ꓢ ꓕꓱ ꓡ ꓥ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓕꓱˍ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓢ ꓔꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓥ ꓫꓵꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓔꓯ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓢ ꓕꓱ꓾ ꓥꓳꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓜꓲ ꓢ ꓕꓱ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ꓾ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓬꓲꓻ ꓔꓯ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓱˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓶꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓤꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓙꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓯˍ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓡ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓡꓯ꓿ ꓙꓰ ꓓꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓯˍ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓤ ꓖꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓟ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓒ ꓥ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓯꓻ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓚꓳ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓵꓽ ꓢꓲ ꓘꓳꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓰˍ ꓐꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟꓬꓱꓽ ꓜꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓪꓴꓽˍ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓦ ꓑꓲ ꓢꓲ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴꓽˍ ꓐꓯ ꓮ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓪ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓬ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓵꓻˍ ꓮꓽ ꓢꓳꓸ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳꓽ Language attitude ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓧ ꓡ ꓕꓯ language use ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓧ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓤ ꓮꓽ ꓤ ꓮꓽ ꓤ ꓐꓰ ꓟꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓰꓹ ꓟꓽ ꓠ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ language maintenance ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓪ ꓚꓬꓼ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯˍ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓳ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓪ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓛꓵꓽ ꓤ ꓥꓳ꓾ ꓟꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓬ ꓤ ꓥꓳ꓾ ꓛꓵꓽ ꓤ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ꓾ ꓙꓬ ꓤ ꓥꓪ ꓦꓬꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓦꓬꓼ ꓥ꓿ ꓟꓵꓽ ꓓꓳ ꓕ ꓗꓸ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓕ ꓗꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕ ꓪ ꓓꓵꓽ ꓗ ꓛꓵꓽ ꓝꓲ ꓝꓲ꓾ ꓘꓶꓸ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓗ ꓙꓬ ꓝꓲ ꓝꓲ꓾ ꓕ ꓪ ꓓꓵꓽ ꓗ ꓪꓯꓼ ꓟ ꓔꓬ꓾ ꓘꓶꓸ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓗ ꓶˍ ꓟ ꓙꓱꓽ꓾ ꓛꓵꓽ ꓤ ꓥꓪ ꓙꓳˍ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰ꓾ ꓙꓬ ꓤ ꓥꓪ ꓦꓬꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓦꓬꓼ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓚ꓾ ꓗꓳ-ꓣꓲ-ꓬ ꓥꓳꓽ ꓦꓶ ꓟꓽ ꓚ꓾ ꓚꓬ-ꓑ ꓥꓳꓽ ꓦꓶ ꓟꓽ ꓚ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓫꓵꓽ ꓕꓯ ꓐ ꓡ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓯ ꓗꓴꓸ ꓕꓯ ꓙꓬ ꓡ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓒ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓒ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟ꓾ ꓮ ꓐꓵ ꓡ ꓕꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓟꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓞꓳ ꓟꓳꓽ ꓐꓴ ꓘꓳ ꓕꓱ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓲ ꓜꓴ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓬꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓟꓳꓼ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓴ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓡꓲ ꓐꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓥꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓙꓰ ꓞꓳ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓓꓴ ꓙꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓡꓲ ꓐꓽ ꓙꓳ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓹ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓧ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓙꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓠꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓙꓳˍ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓮ ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓐꓯ꓾ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓢꓯꓸ ꓕꓱ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓮ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓬꓰ ꓪ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ꓿ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓓꓯꓹ ꓪ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓓꓯꓹ ꓥꓳ ꓡ ꓗ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓪ ꓐꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ꓾ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ꓾ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓓꓯꓹ ꓪ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓓꓯꓹ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓡ꓾ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓥꓳ ꓡ ꓗ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓯꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓫꓵꓽ ꓮꓲ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ꓿ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓮꓲ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓸ ꓖꓶˍ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓐꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓫꓵ꓿ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓦꓬꓼ ꓙꓰ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓪꓽ ꓠꓯ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓕꓴ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓕꓴ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓮꓽ ꓟꓸ ꓟꓲꓽ ꓐꓯ꓿ ꓫꓵꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓶꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓐꓽ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓲ ꓥ꓾ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓲ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓠꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓮꓲ ꓓꓯ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓢ꓿ Linguistic point of view ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒ ꓮꓳ ꓠꓽ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓢꓪ ꓠꓽ ꓗ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓢꓪ ꓠꓽ ꓗ꓿ Linguistic point of view ꓐꓰ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓑꓲ ꓗ ꓓꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓥꓳꓽ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ꓿ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬ ꓬꓰ ꓓ ꓐꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓞꓲ ꓫꓬꓹ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓵꓻ ꓡ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ꓿ ꓠꓴ ꓒꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚꓬ꓾ ꓡꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚꓬ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓒ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓥꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓑꓸ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓠꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓠꓱꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓧꓪ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓮ-ꓟꓷ-ꓣꓷ-ꓗ ꓒ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓮꓳ ꓢꓯꓸ ꓢꓴ ꓙꓰ ꓟꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓮꓳ ꓢꓯꓸ ꓢꓴ ꓙꓰ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓐꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓑꓸ ꓢꓲ ꓑꓳ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓟꓬꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓡꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓯ꓿ ꓡꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓸ ꓒ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓪ ꓠꓽ ꓗ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓐꓹ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓟꓽ ꓗꓳꓸ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓢ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓔꓲ ꓤ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓱ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓱꓸ ꓠꓱꓼ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓚ ꓔꓯ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓬꓰ ꓞꓹ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓣꓳ ꓟꓯ-ꓠꓲ-ꓢꓳ-ꓔ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓻˍ ꓐꓯ ꓡꓯ꓿ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓪ ꓙꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓬꓰ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓢ ꓔꓶ ꓙꓽ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓟꓬꓱ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤ ꓫꓵꓸ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓙꓰ ꓓꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰˍ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓙꓰ ꓓꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓢꓸ ꓖꓶ ꓧꓪꓽ ꓐꓳ ꓒ ꓪꓴꓻ ꓥ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓘꓪ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓬꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ꓿ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓢ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ happy mountain ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓟꓯꓼ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓰꓼ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓘꓹ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓱ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ꓾ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓤ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓣꓱꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓙꓰ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢꓸ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲꓼ ꓢ ꓓꓴꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓪꓽ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓵ ꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓵ ꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓵ ꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓖꓽ ꓙꓬ ꓟꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓙꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓥꓳ꓾ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓴ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓸ ꓵ ꓵ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓰꓻ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓡꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓚꓵꓹ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓐꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓐ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ꓾ ꓢꓳꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓛꓵꓼˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓬꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓢꓲ ꓓꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓦꓰꓼ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓬꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓳꓽˍ ꓐꓰ ꓐꓯ꓿ ꓠꓴ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓟ ꓔꓯ꓾ ꓠꓴ ꓗꓳ ꓣꓲ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓥ꓾ ꓥꓳ ꓠꓴꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓟꓯꓹ ꓥꓳꓽ ꓥ꓾ ꓥꓳ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓢꓸ ꓔꓳ ꓢꓸ ꓒꓯꓼ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓖ ꓬꓲ ꓙꓳˍ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓬꓰ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓣꓱꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓟꓬꓸ ꓙꓳˍ꓿ ꓚ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓢꓪꓽˍ꓾ ꓬꓲꓻ ꓘꓴ ꓠꓬ ꓐꓬꓼˍ꓾ ꓟꓸ ꓑꓬꓹ ꓠꓬ ꓕꓳꓻˍ꓿ ꓕꓱ ꓮ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓘꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓘꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓳꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓡꓯꓸ ꓥ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓮꓸ ꓟꓬꓸ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓔꓯ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲˍ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓚ ꓟꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓡ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ꓾ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓡꓳꓽ ꓟꓲꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓳꓹ ꓡ ꓘꓪ ꓓꓵ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓜꓲꓽ ꓖ ꓐꓽ ꓜꓲꓽ ꓖ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓢ ꓢꓴ ꓡ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓴ꓿ ꓥ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓢ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓖ ꓫꓵ ꓡꓯ ꓐꓯ꓿ ꓥ ꓣꓳ ꓔꓲ ꓢ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓐꓴ꓿ ꓮ ꓢ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓐꓲ ꓓ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓥ ꓣꓳ ꓡꓴꓽ ꓟꓬꓱ ꓔꓲ ꓢ ꓟꓯꓸ ꓡꓯ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓐꓴ ꓐꓰ꓿ ꓮ ꓙ ꓥ ꓣꓳ ꓜꓲꓽ ꓖ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓢ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓖ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓐꓴ ꓐꓰ꓿ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓢ ꓟꓯꓸ ꓡꓯ ꓡꓴꓽ ꓟꓬꓱ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓙ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓔꓲ ꓢ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓖ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓡꓰ ꓐꓰ꓿ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓡꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓡꓳ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓬꓯꓼ ꓔꓳ ꓬꓰ ꓮꓽ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓣꓴ ꓬꓲ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓒꓳꓽ ꓖꓯ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓪꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓗ ꓢꓪꓰ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓥ꓿ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓒ ꓐꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓪꓰ ꓡꓰ ꓚ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓴ ꓡ ꓟ ꓕ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓖꓪ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓡ ꓮ ꓗ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓸ ꓡꓯꓽ ꓗ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓠꓸ ꓡꓯꓽ ꓗ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓕꓳ ꓬꓯꓼ ꓡꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓪꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓓ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓬꓰꓳ ꓢꓪꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓡ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓡ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓴ ꓢꓪꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓓꓳˍ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓞ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓱ ꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓳ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓱ ꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓮ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥꓳꓽ ꓥ ꓞꓳ ꓗꓳꓸ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓥꓳꓽ ꓐꓰ ꓔꓯꓺ ꓟꓽ ꓠ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓗꓳꓸ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓤꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓬꓱꓽ ꓒ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓤꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓡ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓠꓸ ꓐꓯ ꓧꓪꓽ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓲ ꓛꓱꓽ ꓟꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓖꓪꓽ ꓖꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓗꓳꓸ ꓥ ꓟ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓐꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓠꓴꓽ ꓥꓳꓽ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓜꓴ ꓟ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓴ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓓ ꓠꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓱ ꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓘꓶꓻ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓗꓴꓸ ꓬꓰꓳ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓛꓵꓽ ꓤ ꓥꓳ ꓟꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓬ ꓤ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓛꓵꓽ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓲꓻˍ ꓟ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓯꓸˍ ꓟ ꓠꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓗꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓙꓬ ꓙꓬ ꓛꓲ ꓡ ꓠ ꓛꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓵꓽ ꓬꓯꓼˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓴ ꓥꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓽ ꓗ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓠꓬ ꓥ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓴꓽ ꓔꓯ ꓛꓲ ꓐꓴ ꓛꓲ ꓟꓸ ꓶꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓱ ꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓞꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓥ ꓥꓳꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓪꓴꓸ ꓚꓬꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓽ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢ ꓒꓵꓽ ꓠꓬ ꓥꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓒꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓐ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓙꓳ꓾ ꓕꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓙꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓟꓽ ꓒꓲꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓙꓳ꓾ ꓢ ꓢ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢ ꓕꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ꓾ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓪ ꓠꓲꓸ ꓟꓶ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓢꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓮ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓶꓼ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓠꓴꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓳ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓒꓴˍ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓪ ꓜꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓒꓱ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢ ꓟꓳ꓿